Asu, sumping. Ngigel misi ngedirang jet. Apa tolih cida? Magenep ramé. Mih, penonton cara di Pesta Kesenian Bali, Ci. Wéh, nak mula Pesta Kesenian Bali né. Apa orang cida? Nggak, sorry, sorry. Ainggih, né di samping tlabahé dados sampun memanduku. Mémang kéto. Tapi luar biasa. Luar biasa. Sekat ngigel di Pesta Kesenian Bali, Ci, seger, cang demen. Lah, né ngkén? Gelem. Oh, kejet-kejeté. Né ngkén é? Engsap ngejet. Wah, penyakit misi engsap. Nah, jani, Cin, jani. Nah, sabar naé, Plir. Pokoknya cang demen. Demen é? Demen dadi petani. Tapi ada sebetné. Né sebetan ci engkén? Cang lah kurenan jumah. Engkén? Péh, basang maulat ban. Adi maulat? Ci sing nawang sabilang Galungan, odalan, hari raya, jeg pragat nagih meli baju kebaya gén. Bang. Apa bang? Kadén ci kanggo kain kebaya 200, 300 tali? Sing kanggo? Sing kanggo. Ji kuda tadi? Kain negen ji 2,5 juta. Wih, mahal nih, oh. Ongkos nyait 50 tali, Jo. Kamen songkét 1,5 juta. Wih. Sandal tinggi 500 tali. Mau kere ke pura ke sablon masanggol dua. Ijo, ijo. Sablon. Salon. Aduh, yo. Masanggol dua. Ijo. Dinasné jak bungutné. Pemakuan. Pemakuan. Pesu leng ngagol-ngagol, kéngkén cara naga banda. Engkén? Neng isi apé? Neng isi tas. Bantené cang nyuun. Maulat basang cang ban. Péh, yén cang lah kurenan kéto, kuliang nasné. Au, au, do, do. Kuliang. Ah, do. Adi kéto? Cang nyantana kamu. Cang ngai cang kuliang. Ci jeg ngai kan. Tapi perkembangan zaman mula, Plir. Iya, apalagi jani cara daerah tujuan wisata, paling sing ci harus bisa bahasa Inggris yang lah cari. Méh, yén bahasa Inggris, aduh, ke mall kono. Kewas saja né ngomong. Ci jelema gelem né tuh. Béh, yén bahasa Inggris sih gampang, Plir. Adi kéto? Biasa ngongés nyuh ci nemén cang jumah. To lingés to. Bahasa Inggris ngesin nyuh. Ya belum ci kan bisa bahasa Inggris, bisa ci. Coba tés ci jani. Oh, tés ci, nah. Kata benda. Kata benda gampang, tinggal tambahkan the. Meja. The table. Buku. The book. Pulpen. The pen. Penghapus. The push. Bungut. Penggaris. The race. Masih tanggung-tanggung dengan tahu. Mapetékan. Oh, mapetékan gampang. Raga tidak boleh melupakan bahasa ibu, bahasa Bali, bahasa Bali malu. Oh. Asik, dua, telu, empat, lima, enem, pitu, kutus, sia, 10. Bahasa Indonesia. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Bahasa Inggris, bahasa internasional. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Nah, jani pang sing pocol masongkok, bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumrak, bungut ci. Siji, loro, telu, gumrak. Tolu, Wariga, Warigadé. Uku pada itu. Sing raga jani kan dadi petani. Bener. Cang bemet dadi petani, Ci. Maksud ci ngkén? Masak jani raga nanam buah apel ba sing ada nganggo. Adi kéto? Ba lén nak aba ke pura jani. Mana apa? Yén cara jumah cang maganti aturné ke pura, Ci. Apa? Si duur misi bolu. Betén bolué? Misi wafer Oreo. Betén Oreoé? Misi larutan penyegar Cap Kaki Tiga. Betén larutané? Misi Yakult. Yé nawang seca batara-batari. Yé nawang ke jumah memané mapilih ci dadi mangku. Au. Lepuk kéto bantené ke mantrané, né misi Oreo to. Au. Ampura tu Jero Mangku. Langsung cang mamantra kéné, Ci. Engkén? Om pakulun paduka Betara sané mengoré ngajeng. Sané mangkin tiang aturan Oreo. Dah. Jangan lupa Betara dibuka dumun, diputer, dijilat, dicelupin. Dasa mantran iklan dah. Mén larutané? Oh, larutané. Oh. Sampunang Betara takut panas dalem. Adi kéto? Duaning sampun madaging larutan penyegar Cap Kaki Tiga. Yakulté? Yén Betara nyak lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Ci, Batara buang air besar, ngawag ci ngomong. Jani kéné né. Saja. Cang demen dadi petani apa krana? Apa demen? Sekat cang ngempel yéh beduuran to. Hao. Pang sing kanti tuun. Apa pula duuran nyéngal idup? Mula padi ngidang. Mula keséla dan lain sebagainya. Onya idup luung. Né ngempel yéhné ci, oh. Cang bong ajak timpal-timpalné lé anu cik ijo nganto. Cang kan sing ada. Oh, cuci sing ada. Wih, sekat ci ngempel yéh to. Kénkén? Cang maan majaga petengné nepukin bojog. Bojog? Oh. Seken né? Seken. Mun kénkén bojogé? Maikut. Dija ikutné? Di muka. Bungut ci. Bojog dori ikutné. Berarti sing bojog to. Wéh, berarti seken né cara ortané dingeh cang. Saja. Jani pang sing raga kéné nawang. Jero Mekelé Wayan Sekar, pekasih dini di. Saja. Subak Dura terus nawang né. Pang sing masih, Plir, karena air sebagai sumber kehidupan. Bener. Pang sing mabading. Dadi apa? Air sebagai sumber kematian, kan to nyeh atié. Nah, jani kéngkén carané. Pang ilang ja wisyané kéto-kéto, pang luung rahayu raga dadi petani. Ngapri melah, dané Mekelé Pekasih tangkilin. Ah, bener, jalan. Lautang. Oh, yén sing pelih né jeroané. Dané Mekelé, oh. Oh. Jero Pekasih. Mesti calon ngau nanang ciné. Oké, oké. Oh, iya. Oh, patuh cara nanang cang. Oh, Jero Mekelé Wayan Sekar. Ainggih, ainggih, aduh. Durus, durus, titiang krama Subak Beduuran, rauh tangkil mriki. Iya, iya, tiéki minakaning pekasih. Mari wonten ikang subak duran. Ikanang jagat mayusuda. Hai. Dadia karengwan wong lauk-lauk prapta, mari wétaning ikanang wismanku. Oh, dingeh raga mageluran. Bener. Wah, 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 wah. Ainggih. Luwih énak pada sira. Nggih, durus. Ri sapa miran sira Mekelé Wayan Sekar. Ainggih, durus, durus medal, titiang sampun sayaga. Durus. Nggih, ya. Lah, énak cedok negeri. Sapa miran sira Mekelé Wayan? Sayuwakti titiang nganten, Ratu. Angob tiang, mawibawa. Oi. Nggih. Énak cedok negeri. Ring dija tiang saé. Yan ruruh mari wénten ikanang catus pata. Lur kadi siapa ya, ya teki Mekelé Wayan. Ring pempatané koné, Plir. Iya. Tan péndah kadi Sang Hyang Catur Muka nika, Ratu. Déwané ikanang Catur Muka. Nggih. Mari wénten ikanang catus pata mangkana. Nggih. Ayo, hamuji kita catur. Nénten. Mari. Nggih. Mari. Durus. Ring dija rerang dang saé pelurané. Yan ruruh mari wénten ikanang tasik tala. Tasik tala di tengah pasih aja. Iya. Waluya kadi Hyang Baruna mapragan pelurané. Pinaka déwa nikang samudra, Hyang Baruna. Ayo, Cai. Wah. Mau bener kita, Cai. Yan tuni mangkana. Wah. Nggih. Lah énak pada hatangian kuwi kita. Mari. Apa? Nggih. Oh, joloné lawan sira Mekelé Wayan kaya mangké. Nggih. Marang kita. Terus. Aywa tunaning parian. Nggih. Gitu, Pak. Nggih. Apa namanya? Nggih. Masa duranda. Inggih. Wah, nggih. Wah, wah, aja dulu, aja dulu. Masa duranda. Aywa tunaning parian. Iya, nang sudah jago. Oh, iya. Urusan. Anggitu, Bu. Nah, mangkéné. Cang beli, Mas. Ya. Aywa tunaning parian. Titiang sayaga ngiring. Wah. Aduh. Kau ingking, kau pada macam lagi kau. Héi. Terus, Guru. Ih. Wah. Sing nang klondré bani. Bapak orang kéné. Oh, lén, tak tahu dana né, Plir. Yén bo nak meraga wikan. Saja. Lén. Lén. Oh, ya, oyong ni jak dulu. Nah, bapak jangan sedang boleh nah. Ada yang cuma-cuma. Nugra dawakan titiang. Jero. Jero. Bekasi. Sing enten titiang. Titiang rauh tangkil mriki sareng kalih nénten ja wénten sios. Inggih. Jagi aturang indik niki. Wicara ring pesawahan nika. Ana kita makarwa prapta ning kéné kanang wisman. Nong lamakana ana wicara ikanang carik mangkana. Inggih. Ya. Menawa apa ana wicara ikanang madyaning wak ikanang carik. Apa kéné ada di tengah carik? Cina orang Cina bukan? Ampurang dumun, Atu, nggih. Men kéngkén? Sebilang tiang nongosin yéh petengné, Ratu. Nongosin yéh cai dicara ké? Nggih. Men kéngkén? Terang wénten bojog. Wis. Awak ci. Sok. Kemudian di carik ada bojog cai ngaé-ngaé duwé. Nah, nika ampun tiang ten uning. Né ajak tiang nika wénten mencrét, Atu. Iya. Ada né gelem sih. Gelem. Awak ci. Sok. Yang seger ja. Cika sing teno ngoten. Mon cai mirip, cai mirip ada nepukang bayi di tengah carik. Yang sing teno carik. Hah? Nyén ayang cai males. Ngelaran né madan suwo ginu cai dadi subuh dini. Iya dawang ngempol nak tiang bareng kéngkén. Nika boleh ngempel toya. Ngempel yéh. Nggih. Suud empel yéh nika ampun tiang ka carik. Men? Ya wénten né nyongkok peteng-petengné. Ah, nyongkok. Oh, maka sujatinné né tepuk cai wanang benahi bong raos. Nika ampun bojog, Atu. Mangké dumun. Yan niki terus ortang, terus wicarang, sing pragat-pragat niki. Men? Pinih becik mrika mesti selah tengah carik. Yén jani nyelehang kemu ka tengah carik, mangkéngké mirip cai daté kuning. Suba mirip upakara-upakara ané patut margiang di tengah carik, suba mirip jalan cai. Sami sampun mabiukukung, sampun odal ring Pura Maséti, sampun. Suba sergep makejang. Nangluk merana sampun masih ring carik. Tungguda tumbén ada wicara kéné. Apan makejang para subaké suba subakti ngayahang ring Ibu Pertiwi. Bener. Ring Ida Betara Sri pamekasné di tengahing carik. Nggih, niki pang ten masih kesuwén-suwén, tiang ten bani ka carik, nya telah nak ngadep carik. Ya, ya, ning kéné. Minab ada ané ngerisa sebab tu orang yang ning kéné. Nika buat tiang perlu bukti ni. Yan buat tiang nepuk sekat, orang tiang percaya. Lan jadi. Nggih. Bareng-bareng mau dadap. Nggih. Pada turik sit. Apa minab kadi ané nyela? Ané ngerisa sana ning ditu di tengah carik. Jemak alat, jemak alat besar. Jalan ke depan. Pang saru, sambilan cai majaga-jaga, sambilan ngalih. Jemak gegawan cainé. Cing isang kéné kan boleh. Penasan bobok. Wah. Durus margi. Wah. Wah. Nggih. Jaga cai. Kau tak. Luas cai. Pokokné yan ada apa-apa, cang maju semalu. Ketap sih.